नमस्कार, में जीवन ज्योति। अज्ज फ्ही तुंʼदे सामनै लेइयै आई आं अपने डुग्गर दा इक ऐसा अचार जेह्दा नांऽ ऐ कराल दा अचार। कराल जेह्ड़ी ऐ, इसी कतरैड़ बी आखदे, कचनार बी आखदे हिंदी च। ते एह् जेह्ड़ी कराल ऐ, एह् असें हुनै गै बूह्टे परा बड्ढियै लेआंदी ऐ। एह् दिक्खो हां, एह्दे च फुल्ल बी हैन, मतलब कलियां बी हैन ते फुल्ल बी हैन। एह् जेह्ड़ा बूह्टा ऐ, एह् साढ़े डुग्गर प्रदेश च मजारटी च लग्गे दा होंदा, पर लोक केह् करदे, इस बूह्टे दे बारे च जानदे निं हैन। उस बजह कन्नै पैह्लें गै इसी कड्ढी टकांदे। ते अज्ज अस एह्दे अचार पाने आस्तै हून एह्दियां कलियां बक्खरियां करने पौनियां ते फुल्ल बक्खरे करने पौने। इत्थै में इक इक करियै एह् कलियां बक्खरे करदे जाना ते फुल्ल ओह्दे च बक्खरे कड्ढने पौने न। इवन कि जेह्ड़ा एह्दा एह् पिच्छे आह्ला हिस्सा बची जंदा कलियें दे साफ करने दे बाद, तुस इसी बी गड़काइयै पानी च पी सकदे ओ। एह्दे कन्नै बुखार, diarrhoea, liver infection, thyroid, diabetes, skin diseases, मतलब केह्ड़ी बमारी नेईं ऐ जेह्दा इस बूह्टे कन्नै इलाज निं होई सकदा। इस बूह्टे दे फल, फुल्ल, छाल, हर चीज दा जेह्ड़ा दोआइयें च इस्तेमाल होंदा। जिʼयां तुसें मती सारी आयुर्वेदिक दोआइयें पर कचनार गुग्गल लिखे दा पढ़ेआ होना। अस हून एह् जेह्ड़ी कलियां न, इʼनेंगी स्टीम लगे करन। मते सारे लोक इसी गड़कदे उबलदे पानी चा बी कड्ढदे न, पर में इसी स्टीम करियै गै कड्ढी लैना। थोह्ड़े चिर इसी रक्खने पौंदा स्टीमर पर, हार्डली 15 मिनट लगदे न। एह्दा फायदा एह् होंदा कि पानी जेह्ड़ा ऐ, ओह् कलियां बी जैदा निं एब्जॉर्ब करदियां ते जेह्ड़ा कलियें दा जेह्ड़ा असर ऐ, ओह् पानी च निं निकली जंदा, क्योंकि पानी असें बाह्र सुट्टने पौंदा। दिक्खो, मेरा पानी बिल्कुल साफ ऐ कलियां उबलने दे बाद। इʼयै इक्कै बैनिफिट होंदा इसी स्टीम करने दा। इत्थै में भाफ कन्नै गै इसी पकाया। इसी तुसें हत्थ कन्नै फेहियै दिक्खने पौना कि भई एह् नरम होइयां बी हैन जां नेईं। इसी तुस मता निं, बिल्कुल भत्त निं बनाई सकदे एह्दा। इसी थोह्ड़ा जेहा खड़ा खड़ा गै रक्खने पौना। एह् दिक्खो हां, एह् गली गेदी ऐ। बस हून असें इसी कोई सूती कपड़ा बछाइयै ओह्दे पर असें इसी खलारने पौना, ताकि जेह्ड़ा एह्दा फालतू पानी ऐ, ओह् कपड़ा सोखी लै ते हवा कन्नै जेह्ड़ी एह्दी नमी ऐ, ओह् खत्म होई जाए। अच्छा, इसी तुसें बिल्कुल निं, अगर धुप्पा बी तुस सकांदे ओ, में इत्थै अंदर टेबल पर गै पाई लैना, अजकल्ल गर्मी होना शुरू होई दी ऐ। अगर धुप्पा बी तुस इसी पांदे ओ ते बिल्कुल तुसें इसी अक्कड़ निं देना, इसी नरम नरम गै रक्खने पौना, तां गै एह्दा अचार सोआद होंदा। बस एह् दिक्खो हां, में इत्थै खलारी लेआ इसी, खलारने दे बाद हून में इसी सुक्कन देना। एह् साढ़ी जेह्ड़ियां कलियां न, एह् कोई 2 घैंटे दे बाद गै सुक्की गेइयां। एह् में पक्खा लाए दा हा उप्पर। बस हून असें इसी थोह्ड़ा जेहा करियै हत्थ लाइयै दिक्खी लैना कि कोई गिल्लियां ते निं रेह्दियां। ते मते सारे लोक इसी, जेह्ड़ियां कलियां न, इʼनेंगी खड़ियां बी रैह्न दिंदे, पर में इसी थोह्ड़ा जेहा मत्थी लैन्नी आं। ओह्दा फायदा एह् होंदा कि जेह्ड़ा तुस तेल पांदे ओ जां ओह्री पांदे ओ, ओह् बड़े तौले अचार जेह्ड़ा ऐ, ओह् अपने अंदर एब्जॉर्ब करी लैंदा, चूसी लैंदा ते खाने आह्ला तौले गै होई जंदा ऐ अचार। इसी तुसें बिल्कुल बी निं करना, थोह्ड़ा ही करना, हल्के हत्थें कन्नै। एह् दिक्खो हां, एह् में थुआढ़े सामनै करी लेआ। इस बारी मिगी थोह्ड़ियां गै, अजें तक ते थोह्ड़ियां गै कलियां ते थोह्ड़े गै फुल्ल थ्होए हे। दिक्खने आं, अगर मिगी होर मिलङन ते में तुहानू होर बी एह्दियां मतियां सारियां डिशज दस्सङ। इत्थै में कोई डेढ़ क चमचा बसार पाई लेआ। इत्थै में मर्च बी पाई लेई। एह् रंगदार मर्च ऐ, ना कि दूई मर्च। कन्नै में पाई लेआ लून। एह् लून बी में सोआद दे अनुसार ही पाया। ते एह् पाई लेई में राई, जिसी ओह्री बी आखदे न। हून असें इसी तेल पाइयै, कुछ लोक गर्म करियै तेल पांदे न, पर में कौड़ा तेल, जेह्ड़ा सरेआं दा तेल होंदा ऐ, उसी में सिद्धा गै पाई लैन्नी आं। ओह्दे नै फायदा एह् होंदा कि जिसलै अस कच्चा तेल पान्ने, ओह् ओह्री कन्नै जिसलै मिलदा ते ओह्दी तौले गै ओह्री जेह्ड़ी ऐ, उट्ठी जंदी ऐ और खाने लायक होई जंदा अचार। बस, फ्ही तुसें इसी मलाई लैना। अगर तुस इसी खट्टियै रखदे ओ ते अद्धे घैंटे बाद ही खाने आह्ला होई जंदा अचार। इस अचार दा सोआद दे अलावा बी अगर अस गल्ल करचै, ते इन्ना बैनिफिट ऐ कि साढ़े शरीर दियां मतियां सारियां बमारियें दा लाज जीभा दे सोआद दे कन्नै कन्नै गै होई जंदा। उम्मीद करङ, तुस एह् अचार जरूर बनागे, खागे, फ्ही सनागे।